Lah ueh Brah Ndu, lah ueh đăng ma ơi oh mon, ta nơh si gâp nau nkah, nau rŏ yau u che, hŏ geh jêh bơh ntơm, geh bri dak, neh ntu ntŭk gŭ rêh, he Bunong u che kăl e nơh jêng bri tơm he, bơh Dak Krong, Dak Rteh, Dak Bu So, Dak Glung, Dak Jơr, jêh Dak Pŭr, Dak Play, nê jêng i ntŭk bri u che he gŭ rêh kăl e nơh, ê hŏ geh bu hao lăp tâm bri he. Jêh he ăn bunuyh tơm bri ri gĭt moh lĕ dak, tu dak, yôk yang, jêh bunuyh chăm ndrŭm ƀon tơm kăl e nơh, ta nơh jêng nơh gâp ŭch rŏ nôi deh u che kăl e nơh. Jêh ƀă moh dru moh phan, jêh gâp moh lah rngôch ti, jêng rnoi deh he tâm bri Dak Rlăp, Dak Rteh, jêng lah êng tông tê, jêng lah nsum pa bơh tu krong lah, bơh brak lĕ jong âk ngăn, bơh yau rŭng, jêh gâp moh chông tâm mông. Dak Rlăp, bri Yôk Đăng Sra, Đăng Rba, Rhang Sâng Net, jêng lah ntŭk bri tơm u che, che Ngil, che Kleng, che Leng, u Sơ̆, jêng i bunuyh moh u che kăl e nơh. Ntơm gâp brak đăng, păng lah ta Ngil, Kleng, Leng, Sơ̆, Sơ̆ băn Krăng bă Guh, Ngai, Geo, i Reo, i Re, Ƀŏ, Ƀŏ băn Ngrê̆ bă Sôt, Không, Măl, Không băn Glông bă Mbrŭng, Mbrŭng băn Kông bă Yŭch, Ang, Ndông, Ang băn Nhroi bă Mbăt, Mbăt đŏ băn Brai bă Ho, Nkraih, Huaih. Nkraih đŏ băn Ai bă Kuin, Uin, Yin, Chuin, Duin, Min, Pin, Kuin, Set, Kep, jêng lah bluh tât ta gâp, tât kêng kon, ya. Ta nơh, u Yŭch, Yŭch băn Yo bă Chă, Chă băn Nglôp bă Ming, Đơn, Lơn, Nkeo, Nteo, Lêm. Nơh bluh tât ta may, Lêm ma, may iăt ta nê. Ka đăng Ming băn Sưng, gâp mâu gĭt moh kon păng. May ƀoi êng, moh êng may. Đơn băn Nkăl, i bă i kon păng đăng, gâp mâu gĭt moh ơm, lah mkăn may nchih moh, ring tay, nthoi tay ta nê. Lơn đah Cham, jêng lah geh kon đăng, jêng bri Lơn bar tơ̆ geh sai, sai pa năp nơh mâu geh bă kon, sai pa kơi đah Cham geh kon. Nkeo băn Bơnh, bă nê gâp mâu gĭt ơm moh kon păng may, may ƀoi êng ta nê. Nteo băn mâu gĭt ơm moh ur păng, bă kon đăng. Lêm băn Nget bă kon may nơm nơh, bluh tât ta may. Jêng lah kon u Yŭch, Yŭch băn Yo, bă may ma nơh tâl ya, bơh ma nơh. Ri bă he, nê jêng lah bă u Yŭch ma. Jêng lah che Ndung đăng, Ndung băn Kông bă Đang, Sô, Njrung, Mphal, Yŭ, jêng lah kon che Ndung nơh ya, mâu lah ê tâm pă nchah hôm e, krôch pă, Đang bar ta ur, ur pa năp bă ngơi ngơi gâp mâu gĭt moh. Đang, kônh Đang, tu ta ur pa kơi, jêng bă Nong, bă đah Hơl. Sô băn Prăch bă Jung, bă kon, bă gâp mâu gĭt moh ơm ma sa. Njrung băn Ri, bă i kon, bă đăng, bă Msŭ. Gâp mâu gĭt, may ăn ƀoi êng. Yŭ băn Leo bă Kuăn, Kuăn ngơi mâu gĭt, i bă ri gâp mâu gĭt, i may ƀoi êng ta nê. Jêng lah kon sau Ngil, Kleng, Leng, Sơ̆ nơh, lah tâm pă nchah ya âk kăn pă, kon ti Sơ̆ may, kon ti Krăng may, kon ti Guh may, kon ti Ngai may, kon ti Geo, i Reo, i Re, Ƀŏ may, kon ti Sôt, Không, luh kon păng. Yŏng he nơh, jêng mpeh bơ̆ nê mâu. Không nơh băn u Glông, u bă che Mbrŭng ta. Mbrŭng, bơkoh pon, bơkoh he nơm ya. U Glông mpeh bơ̆ tê̆ pă. Không, Glông mpeh bơ̆ Bu Prăng, Bu Njar pă tê̆. Jêng lah gâp ŭch gay ma may gĭt, rlă iăt tay nau i gâp nkoch ya. Jêng lah rŏ yau mpeh bơ̆ Dak Rlăp, Yôk Đăng Sra, Đăng Rba, Rhang Sâng Nat, ya ma pơtăm bri Dak Rteh, nê u che kăl e nơh. U Ngil dơl, che Ngil, che Kleng, che Leng, u Sơ̆, u Sơ̆ kon sau pă âk pă nchah pă he. Ơi gâp lah tay ma nê. Ngil, Kleng, Leng, Sơ̆ ma. Sơ̆ băn Krăng bă Guh, Ngai, Geo, i Re, i Re, Ƀŏ, Ƀŏ băn Ngrê̆ bă Sôt, Không, Măl. Không, che Không dơl, Không băn u Glông dơl, bă Mbrŭng dơl. Mbrŭng băn Kông tay, păng tâm rkhĭn ma Kông. Kông băn Yŭch dơl. Mbrŭng băn Kông bă Yŭch, Ang, Ndông, ri che bơnah u che, che bơnah u, che Ngŏ, ri ma bơh bluh tât ta he, jêng nê i gâp rŏk rkêch tay. Dŭm nê may uănh tay ta nê, lah ueh may, may iăt kơ di kơ têh ta nê. Lah mâu di têh ri gâp lŏ pă răk rŏ tay ta. Yŏng gâp rbe tor mâu gĭt may, nau du bơ̆ de nkoch gâp mâu nchih mâu tah yor ri gâp hôm rai ta. Jêng nê ntŭk bri tâm bơ̆ tâm Dak Rteh ndrel ma nê nê. Dak Rlăp, Dak Mbleng nê lĕ rngôch tâm du khu ntŭk nê u che. Jêng che Ngil, che Kleng, che Leng, u Sơ̆, tâm i mpôl kon sau bân i nchah gŭ ta nê dê mpôl ya, pă ƀă âk, pă ƀă nchah pă gŭ pă. Lah ueh may, may gâp iăt bân nê.